Dali, nimok, ambín. So, hello, Mising réngam, kumrígsudung appíng kolopé. So, silo ngolukké barika olen kangkupong ajauko ajau duda. Ta silo relief ambín ordung émla. So, rémong ajauko léngkan biso appíng scheme-pé édak duba kala dutoka. So, ngo sati bomna gíta karon donyé itko kadung. Édémpila supak katul kuto kapolai appíngé. Guys, silo ngolukké relief ordung. Idé ampé dui bostangko sé ngolukké aru kori bulukké. So, ladung olop jonga bom paikung buka atsédung. Aroké supak atta bosin muna bomna gídakbong. Guys, olop gila gila. পুৰা মানুহবিলাক এইফালে বহি আছে, চাইছনে? জুম কৰি দেখুৱাম এতিয়া। Tok ambíném dali akpu okkokom sorkar bilendakji akpurém orradung. Aipé durmudarradung édémpila ngo mute gela buluk agom kídarém tatbí ngoma, bigel ngo luluk bidakku. Katok appíng ambíném ladung, appíngém langap gela so ordung arangélo, besi arangélo ngo gíama. Guys, ngolu relief ambíndém latobong. Bomna gídakkubong. কৰি এই মোনাত কি? তেল এবটল এবটল দিছে নেকি? তেল এইটো তো নাই। অ, দুটাত এটা। এইটো চা, ngolu bidé, jobomna gídakbong. Guys, ngo bég gel léngkan bidung, so, idé alu epeket bidung, aroké dalitu kiman hobo? আধা কেজি? 1 কেজি? Dali 1 kg bidung, aroké idé tula botol botolko. Guys, supak ngolu okum gídakbong íl jonai paukala ambín kírém aro ngoluk okkai kírém olo bojai likta alo kududam. Ei guys, katok barikha. Guys, gítíl gídakkubong, aipé donyé donyé donyé. Ei guys, ngoluk lambé kírísé sémpé ilung supak. Ayo, bojin kumara, katok. আলিৰ অৱস্থা। আলিৰ অৱস্থা kato. সব বোকা, kangkito ka বোকা ৰাস্তা হৈ গৈছে। আৰু দুদিন আকৌ don kangkong le শুকান হৈ যাবগৈ আৰু। Kato. Katok réngam, ngoluk ajin bulu relief ambín langgela tukuro josa bomna bomdakku. Tapin ngo relief ambín bomdakkuna. Élé so jobomna gíradkubong. Katok guys. Accha gaira gai, aroké supak ola ola, accha okangkubong. Katok. Amdé gunjun ka ikda dutu. So, supak ngo okum gípíngtokubong, aroké silok video dé sokkopé boi silokképé. Bye bye.